Đi về phía chân trái của anh, rất có thể bàn thắng sẽ đến với đội của anh. Rất tiếc là anh đã sút bằng chân phải, chân mà anh không thuận trong bấy lâu nay. Vẫn là về. Có tới ba cầu thủ của đội bên kia đã áp sát. Vẫn không qua được đội áo màu xanh lá cây. Khiêm. Không qua được nữa. Rất nguy hiểm. Cầu thủ mang số 7 là cầu thủ đã có được cơ hội trong tình huống vừa rồi. Như vậy là tỷ số đã mở cho đội áo xanh lá cây. Vẫn là Mê, vẫn là Mê. Cầu thủ đã có được 18 bàn thắng trong mùa giải năm nay. 1-0 cho đội của Khiêm. Anh đã tận dụng được chiều cao của mình và trong tình huống vừa rồi, mặc dù đã có đội bạn đã kèm anh nhưng mà anh đã đánh đầu và bàn thắng đã đến với anh. Và như tức là những pha tấn công ăn miếng trả miếng. Pas. Rồi. Krung lơ̆p, pinh mă meh. Neh năng tŏk tơ hnăp tơ âu. Lu bơngai tă yua lơ, kơ meh lu lơ sơ̆, truh tơ hngam tŏk. Mă meh truh tơ 20. Nơ̆r 'nâu bơ̆n bơngai mă đă yua lơ, mă lei na hei, na rim 'bar 'nâu. Mă kơ mơ̆n jăn đơ̆ng nhất nhì ba tư 'nâu. Nơ̆r 'nâu inh pinh đŏk hơnăn inh bu nơ̆r kơ sư đŏk tơ âu rơ. Ngên Kră 'nâu, ngên Glŏ 'nâu, minh 'nâu, bơ̆t mă puăn, ngên Lơ̆p 'nâu, mă blŭn, pinh tŏk tơ hnăp tơ âu. Tăn măt, ngên Glŏ 'nâu, minh 'nâu, ngên Lơ̆p 'nâu, mă blŭn. 'Nâu bơ̆n tơ̆, ngên giải nhất nhì ba tư 'nâu, 'nâu bơ̆t mă puăn. Bơ̆n chơt hiu, arti 'nâu bơ̆n mă puăn, 'nâu bơ̆n mă pêng. Glŏ 'nâu, minh 'nâu, minh Lơ̆p 'nâu, mă Khim. Pinh tŏk âu, bơngai tơgŭm ăn tơmam mă sô̆. Pinh mă tiŏk tŏk âu, mă hlôi tơgŭm ăn tơmam. Bơ̆n đŏk tih. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n 'bôh bơih. Bơnê đŏk kiơ̆ glŏ mă. Tam, tam măt lăm đunh. Tam măt păng. 'Nâu Kim, Biêk, Klum, tŏk tŏk, Khôn, Ni, Kim, Biêk, Sôi, Klum. Witung dan hukuman. Lăm ban tổ chức kư̆m đei rim chă chih ăn kơ bơ̆n kơsô̆, đei bơ̆n nơh. Kư̆m đei tơgŭm pơm đei rim kiơ̆ng hiăp kơ bơngai đă yua lơ nơh. Bơ̆n kư̆m đei băt đă bơngai đă yua lơ, bơngai đă yua tơsĕt sư băt đĭ. Bơ̆n bơnê kơ sư kơ bĭ kơ dôm yơ. Apinh mĕ biơ̆ng tăp đao. Apinh mĕ lơ̆t. Apinh. Kah. Thoi quê băt ta. Apinh mĕ lui. Nau mĕ lơ̆t, kơ kăt pai kơ mĕ biơ̆ng, kơ sŏng bơ̆n.